सर, इन्ना गै जिन्ना तुसें दस्सेआ, में एह् जानना चांह्दा हा कि जिन्ना तुसें इक बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन होल्ड कीती कि बीजेपी दे तुस स्टेट प्रेजिडेंट बी रेह् इक टाइम पर, तुसें उस आइडियोलॉजी दी ग्रास रूट तक, लोकें तक पजाया, और अज्ज उस चीज़ दा नतीजा असें दिक्खी पा दे आं 2014 ते फर्दर इलेक्शंस च। सब तू पैह्लें में जानना चाह्न्नां कि सर, तुंʼदा इंक्लिनेशन किन्ना होएआ पॉलिटिक्स दी तरफ, जां तुस इक समाज सेवक तू इक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी दे किन्ना रिलेट कीता जां किन्ना तुस उत्थूं तक पुज्जे? बेसिकली एह् ऐ कि राजनीति मेरा ओह् नहीं ऐ, टारगेट नहीं हा। ठीक। मेरा टारगेट शुरू दा हमेशा सोशल एक्टिविटीज रेहा। ठीक। और जियां तुसें पता होना शायद कि मैं आरएसएस च, यानी कि 1976 च जुड़ेआ हाँ। जी। जिसलै इमरजेंसी लग्गी दी ही। जी। बड़ी छोटी एज ही मेरी और उसलै, यानी कि जिस प्रकार दा इक विधेयक हा पास होया हा, इंदिरा गांधी गी, यानी कि उसलै इलाहाबाद हाई कोर्ट ने निष्कासित कीता हा, प्राइम मिनिस्टर नहीं रौहना चाहंदे। जी। ओह् रौहना चाहंदी ही, लोग रौहना नहीं दे, हां। तो उʼनें इमरजेंसी लगाई ओड़ी, आपातकाल। बिल्कुल। तो ओह्दे बिच, यानी कि सारे संघर्ष कीता, सारी, यानी कि पोलिटिकल पार्टी ही, जेह्ड़ी अपोजिशन, सारी किट्ठी होइयां। ठीक। और ओह्दे बिच अपने सीनियर नेता, यानी कि अटल जी ने अपने भारतीय जनसंघ गी मर्ज करी ओड़ेआ हा एह्दे बिच गै, कि पब्लिक सोशल समाज च अपना व्यक्तिगत कुछ नहीं, अपने असें जीना ते समाज और देश ताईं जीना। बिल्कुल। और समाज अग्गें बधग ते देश बी अग्गें बधग। ते इस प्रकार ओह् चीज़ां जेह्ड़ियां सिखदे सिखदे आस्ता, आस्ता, आस्ता फिर, यानी कि आरएसएस दी शाखा होंदियां, शाखा बिच जाना, ओह्दे बिच छोटी छोटी चीज़ें कन्नै आदमी सिखदा। खेल कूद दे माध्यम कन्नै होई गेआ, पढ़ने अध्ययन करने दे माध्यम कन्नै होई गेआ। जी। फिर सोसाइटी च बैठने दे माध्यम कन्नै होई गेआ, केईं माध्यम न। ठीक। जिंʼदे कोला कुछ सिक्खना पौंदा। और 1976 कोला लेइयै 1990 तक लगातार ओह्, यानी कि सिक्खने दा मौका मिलेआ मिगी। ठीक। ओह्दे च में प्रचारक बी 8 साल कट्टे, फिर, यानी कि जिस प्रकार फिर समाज च खुल्लियै निकलने पे, आपे लोकें गी थोह्ड़ा बहुत दिशा देनी होंदी उप्परा लेइयै। बिल्कुल। तो फिर सारी चीज़ां जेल्लै करदा आदमी, तो इक मानसिक तौर पर उस प्रकार त्यार होए दा होंदा। ठीक। ओह् मानसिकता इक ऐसी बनी दी होंदी, ओह् मानसिकता बदली नहीं सकदी। बिल्कुल। कुछ लोग समें दे अनुसार बदलदे न, लेकिन शायद अस, में अपने आप गी आखङ, अस जां बेवकूफ हे जां साढ़े दमाग नेईं हा उस प्रकार दा, ठीक, कि अस बी उस प्रकार उंʼदे आंगर चलना शुरू होंदे। ठीक। इस खातर असें बदलने दी जरूरत नहीं समझी। दूआ, भगवान दी इन्ना किरपा जरूर रेही ऐ कि घर च जिस प्रकार दा म्हौल हा, साढ़े फोरफादर्स हे, यानी कि साढ़े पिता जी हे, ओह्, जी, बड़े समाज सेवी हे। ठीक। और उʼनें बी, यानी कि खासकर संघ कन्नै, बीजेपी कन्नै एफिलेटेड रेह्। ठीक। इस पूरे पलौड़े च, जी, उसलै लगभग 3000 कोला उप्पर वोट होना। ठीक। केवल सत्त के अट्ठ वोट, यानी कि बीजेपी जंदे, उसलै जनसंघ गी जंदे हे। नहीं। बाकी सारे दा सारा एन ब्लाक कांग्रेसी होंदे। अच्छा। और ओह्दे च इक साढ़ा घर, यानी कि, परमानेंट होंदा। ठीक, ठीक। इस खातर इस, यानी कि, नेहा हा। तो फिर पिता जी बी, यानी कि, जेल च रेह्। ठीक। पिता जी ने ते कम से कम 2-2.5 म्हीने कट्टे दे न। अच्छा। साढ़े इत्थै चार पंज नौजवान हे, उʼनें बी, यानी कि, ओह् कट्टे। जेल्लै पिता जी जेल गे ते अस बी, यानी कि, इक दिन नारे लगांदे लगांदे अस पकड़ोई गे। मिगी अज्ज इक घटना याद आंदी ऐ। जी। बाल बाल बचे हा में उस जगह से। ठीक। उसलै इक पोस्टर छापेआ जंदा हा, उस मशीन होंदी ना, निकलदी ऐ। तो पोस्टर लेइयै मिगी सवेरै इʼनें आखेआ कि 5 बजे तुसें आई जाना उत्थूं वीर भवन, रघुनाथ बाजार दा। ठीक। तो ओह् लेइयै, यानी कि, छोड़ने हे, पलौड़ा आई जाना, इत्थूं लोकें लेई जाने हे। ठीक। ओह् जिʼयां में निकले करदा ते कच्ची छौनी कोल पुज्जा, शायद पता होना, ते ओह् डिग्गी पे। अच्छा। बाई चांस होई गेआ, उत्थै चार पंज लोक अपने गै हे इस प्रकार दे, मिगी ते आइडिया नेईं हा। ठीक। उʼनें फटाफट कट्ठे कीते, परतियै बन्नियै मिगी पकड़ाया, साइकिल हा मेरे कोल, फटाफट जा, फटाफट जा। ठीक, ठीक। तो अगर फर्ज करो कोई ऐसा इंसिडेंट होंदा, पुलिस होंदी जां होर कोई एंटी पार्टी होंदा कोई। बिल्कुल। तो ते में ते पकड़ोए दा, पकड़ोए दा। हां। और उस जुर्म च होंदा ते में होई सकदा 13-14 साल जेल च जरूर कट्टदा, हालांकि मेरी एज नहीं ही, माइनर हा में। ठीक, ठीक। इस प्रकार कम्म करने दी जेल्लै बारी आंदी, मन च थोह्ड़ा संकल्प ते लैने पौंदा। कुछ, यानी कि, ऐसे होंदा कि आदमी मेहनत ते करदा गै करदा। बिल्कुल। तो इस प्रकार मानसिकता, यानी कि, लगातार में जेह्ड़ी सनाई तुसें 76 कोला लेइयै 90 तक, जी, ओह् जेह्ड़ी बनी, डेवलप होई, उसी बदली नहीं सके अस। तो उस अनुसार चलना शुरू होया। 90 फिर में राजनीति च आई गेआ। ठीक। राजनीति बी साढ़ा होंदा कि संघ च डेपुटेशन पर कुछ लोक भेजे जंदे न। जी। तो आखो कि में अपनी इच्छा कन्नै राजनीति च आया, और ऐसा निं हा। ठीक। तो फिर, यानी कि, उप्परा उʼनें आखेआ, "एह् साढ़ा आज्ञा, तुसें जाने पौग।" तो आस्ता, आस्ता, आस्ता फिर दोनें कन्नै समन्वय बनांदे होई, तालमेल बनांदे होई, कोआर्डिनेशन बनांदे। ओह्दे च कम्म करने दा मौका मिलेआ। राजनीति च बी फिर जिस प्रकार, जिस मुकाम पर, हालांकि सिर्फ कम्म कीता। ठीक, ठीक। कुछ लोक ते राजनीति बिच चापलूसी करियै बी अग्गें बधदे न। बिल्कुल। एह् ऐसी साढ़ी मानसिकता नहीं ऐ। ठीक। ठीक ऐ, जो कम्म मिलग ओह् करगे। तो उस नाते फिर सारे पद मिलदे होई बी अग्गें बधदे गे, जिʼयां जिʼयां होएआ। नेईं तां चुनाव लड़ने ताईं केईं संघर्ष करदे, "में एह् करां, में ओह् करां।" बिल्कुल। असें जिंदगी अपनी लैग पुलिंग कीती ना, ना सड़े। हाँ। लेकिन उप्पर बैठे सारे दिखदे न कि कम्म करने आह्ले, इʼनेंगी एह् चीज मिलनी चाहिदी, डिजर्व करदे न। बिल्कुल। होना बी चाहिदा। ऐसा ऐ।